sikedeken si Berut Bonang-bonang. Oh, Tupang Bena. Uwe. Perbonang-bonang. Berut Bonang-bonang. Berut Bonang-bonang. Uwe, pabonang-bonang lo deno lah. Bonang, uwe. Lah nol man Bruno nan. Iya tuh. Uwe. Jadi mula boi kene lako menengen kelanjutenna. Bakune nahan kelanjuten si Tupang Bena bak si Berut Bonang-bonang en, boi itengen ke ibas YouTube Suak Boang. Jadi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Idike sukut-sukuten en, imo sukut-sukuten kelanjuten, imo i channel. Channel kade gelarna lah nape? Pakpak Penanggalen. Pakpak Penanggalen. Jadi berpindah nola kami imo mi channel Suak Boang. Oh. Jadi dapet begeken ke nahan, setelah itonton ke partua nami, ipengidoken kami hanya subscribe. Subscribe kati. Hanya subscribe, like, dan share. Asa maju ma sukut-sukutenta en, asa dapet karina orang tuanta si dapet memege. Jadi bas nai, sinderrang madeng kami lanjutken sukut-sukuten imo i channel sada mi channel dua en, kita begeken lebe seruling andung-andung nyampaiken oleh orang tuanta si Lembeng. Ngebatuken dah ke. Oke. Jadi imo ndai seruling si enggo iembahken si Lembeng. Imo i bekas nami mersukut-sukuten en, asa ibettoh kene karina partua nami, i Kafe Keluarga Lae Kombih, en mo ia pemilikna, Bancin. Marga Bancin mang dah kene. En orang-orang dakwah i. Bilang sepele kene. Mula boi orang-orang tua karina, si lako mi Singkil, si lako mi ka, singgah i Kafe Keluarga. Isen mo acara nami si kami buat sukut-sukuten, sukut-sukuten si kini ndersa. Jadi bagenda ke partua nami. Iya, iya. Idike sukut-sukuten en ndai enggo ipeberkat inangna ia i sapo nai mulak mi bekasna nda Bonang. Uwe, uwe. Jadi ipeberkat inangna en pelleng. Uwe. Pelleng nalako pangan kalak en bersama nina. Uwe. Ibas perkuburen en. Uwe, pemuaten kapur barus en. Uwe, uwe. Jadi enggo kessa bagi ndai enggo sinangenken itenggoi imo abangna si Tupang Bena. Boi sulak i nola tenggo-tenggo nai ti. Uwe, uwe. Kerna ulang lupa ma, tah dike nola lupa ndai kaltu menonton i perjolo nai mi channel dua en, channel Suak Boang en, si beng mang tong nangenna. Iya, beng tu ma. Jadi nangenna bagenda dah ke Lembeng. Uwe. Tupang Bena. Eta mulak mi kuta, Tupang Bena. Enggo kutebus inangta, Tupang Bena. Nina en. Jadi, oda mo mengaloi dah ke si Tupang Bena en. Sip lalap. Tah bakune perana perasaan arwah si Tupang Bena en, oda ialoi. Yah, bakune nola nja abangku ndai. Oda mang nderrang mulak aku mi kuta nai enggo isenggeluhken kade katena. Uwe, uwe, uwe. Oh, salah kate. Kutenggoi mulak katena. Tupang Bena, enda lot kirimen inang, Tupang Bena. Roh ko kita sipangan, Tupang Bena, nina en. Kualoi mo tepe. Mula oda kualoi nahan, mulak nola nahan, di nahan kualoi, oh, ibuat ni si tading ni, katena. Ialoi. Brut si Bonang-bonang, pangan mo no alimu, Brut si Bonang-bonang, tadingken laku isidi, Brut si Bonang-bonang, nen. Oh, nggo tepe. Kupangan mo jolo. Bagi ngo pesan abang en, katena. Si ngo nggeluh deng mang pe, katena. Oh, ue. Ipangani mo dah ke pelleng nen, ipangani. Tah bakune pana dah ke, metertep-kertep samo dilahna. Bakune nola en? Kade ngo tanda-tanda en, katena. Mulai mo roh dah ke tanda-tanda be si Brut Bonang-bonang en. Aneh-aneh. Ikertep mo dilahna en, merdaroh. Oh, kade mo ndia tanda-tanda en de? Cara lain kuidah, katena. Lot mergerit-gerit mo nina, nggo kaya nola matana. Gerak-geraknya matana. Kade deng sendeng kuidah en, katena. Tapi bagi pe tong ipangani dah ke, pangani. Nggo sipangan dah ke, lot dah ke paha manuk kin pana dua. Tersadaan kalak i. Lako kisarut mo dah ke ia bagi, ia mastak paha manuk ndai. Sengkulken ia sada ke, dak mangan paha manuk ku sada. Bagi do kal, nekku do kal tu. Menerut ndai, mastak dah ke. Mastak paha manuk ndai. Ah, bagi bakune pe nggo lot tanda-tanda en. Mada ngo magin ndia omak, katena. Ah, nggo aneh-aneh ngo kuidah en, katena. Mulak baku mi kuburun, buati mo de karina, katena. Ibuati mo dah ke mulak kuburun ndai. Dor mo ia, dor mulak. Jadi tading ngo cituk nai, aen beli mo tading pengisi ladang i, katena. Kutenggoi mo abang asa mulak kami, katena. Tenggoi mulak abang ndai. Tupang Bena, eta mulak mi kuta, Tupang Bena, enggo ngono habis, Tupang Bena, nina. Ya, berarti nggo pe habis ibuati. Bagahken mo tepe, katena. Ialuina mo. Brut si Bonang-bonang, lako mulak mi kuta, Brut si Bonang-bonang. Aku tading isen dah, Brut si Bonang-bonang, nina en. Jadi merpikir-pikir mo si Brut Bonang-bonang en. Ndai jolo ko, nina en. Lako mulak, nina. Ah, kune ngo ndia, dah aku tading isen? Da ijawabna. Mada ngo enggo en rana kapur barus bari, katena en, nggo mulai belgah madung idahna en. Kundulun takal-takal sada, abai nggo sudah abangku, katena. Ikulilingi mo dah ke kayu ndai, kulilingi. Ue, iagahi pupu. Oda sanggup iagahi mo pola. Oh, idahna. Oh, itulpas-tulpasken mo dah ke bana isi. Ah, nggo pe mate abangku ndai. Oh, ola tah ola ko kapur barus ne kepeken. Jadi kuburun ngo ke kupe, nina mo. Sampet-sampetken mo ia, sada ke gelarna pe kuburun. Kuburun ti. Oh, ola ko kupe kapur barus, kuburun ngo kupe, kuburun abangku. Kundul takal-takal na sada bari oda kuperateken, nina en. Deru-deru mo dah ke en mernagen isi. Mula daberru kin dah ke kisukutken en partua nami, isen mo nina terjadi tangis melangi. Ue, tangis melangi mo isi ia, iratap-ratapken isi. Nina jolo dah ke, bilang-bilangken, ninang, ninang. Nah, kade dah ke bagi syairna. Iceritaken mo dah ke mulai awalna nai dah ke, ia sada ke daholi pe ia mulai syairna tangis melangi jago. Jadi nggo kessa bagi dah ke, ipepulung mo mulak kuburna ndai, laus mo ia mulak mi kuta, soh i kuta, cerita mo ia mendahi inangna en. Bagen dah ko nange, pertama kami bari lako soh mi batang kapur barus i, kami takil pertama, oda nia merisi. Kami takil peduaken, merisi, nggo beak ngke senai nan, tapi kundulun sada takal-takal, nina ko bari nange, nina. Jadi bakune ngo cerita ni nange? Kebetulan kutenggoi-tenggoi pe abang ndai, oda lot kuidah, nina. Kuagahi pe. Oh, bagi enggo mate abangmu. I ngo abangmi kundulunna, kundul takal-takal. Ah, berarti enggo mate. Wah, adok mersenda tangis melangi mo dah ke inangna ndai. Memang kai, nggo beak. Ceritaken mo karinana. Ah, beak pe kita kepeken, nggo ko nola pe sebagai tumbal, nange, nina, inang ninang, nah, kai, kai mo deba dah ke. Jadi bagi mo dah ke sukut-sukuten si kinindersa en. Jadi ibas nai mendahiken kita karina orang-orang tua, marang pe dengan-dengan si baru mbelgah, ulang mo kita jukkat mo orang tua. Jadi siperateken ma mo kade kata-kata orang tua i. Ulang asal gumgam sambing. Untung pe ia, mela oda ngo siperateken, ake ndai mo akibatna. Tong ma ngo sibegeken kade rana orang tua i. Sebenarna kata kayu kapur en, en mo kata orang tua i sebenarna. Iya. Nasehat ngi. Iya, nasehat. Kundul setakal-takal nina, oda iperateken. Tong ma igumgami ibaing. Jadi bas kesimpulen daripada sukut-sukuten en, imo asa idokken dah ke gelar kapur barus i menjadi kuburun. Nah, jadi lot ma kurupa pengkusom dah ike Lembang. Iya, iya, iya. Nderrang madeng siakhiri acaranta i kape keluarga en. Bakune ngo sebenarna harga kapur barus i sangka en beak? Oh, bahkan ke en be. Kerna nibegeken ma cerita akka partua najolo, akka lot sejarah, cerita bagi. Terutama sekali dah ke, ibas sejarah, sejarah kapur barus en. Oda tanggung hargana. Mella bagendari nola pe nile oda tanggung i. Kerna bagen, ia bari kin nina sejarah, apalagi mo i tanoh Pakpak Silima Suak. Wah. Isi ngkesa turah kemenjen engket kayu keberun. Imo keistimewaanna. Janah en sangat perlu, butuh dunia. Kade kebutuhenna, apalagi orang-orang beak, termasuk orang Arab. Orang Arab en bakune, ia beak-beak. Kan daerah kepeng si. Emas oda tanggung. Jadi roh ia mi daerah Pakpak Silima Suak. Imbah kapur barus, nasadike imbah kapur barus, nasi mo tading emas. Imo asa i tanoh Silima Suak en, tanoh Pakpak Silima Suak, emas kin oda tanggung bena. Kerna lot ngo sada masa, asa enggo keri emas i. Emas en, aka pertua mo mengkadehken en. Ada rahasiana isen. Tapi bagi mo ia kin, soh bagendari ngo memang bagi, boi ngo pengawet en, termasuk Firaun. Tengen ke, baca ke daripada sejarah. Raja Firaun pengawetna arah daripada tanoh keburun, kade, kapur barus engket keburun. Jadi bagi mo ia dah ke singkatna, hargana pe bagi, mella ibandingken bagendari bakune hargana i. Oh, oda terpersonal lagi. Bagi mo ia, mella imbah sada goni, tading emas sada goni. Kade oda merharga emas bana. Iya, nah, iya, jadi bagi mo ia kira-kira dah ke singkatna si kupahami. Cerita daripada orang tua, i julu pe mbiding betul. Jadi imo dah ke isukutken orang tuanta Si Lembeng tentang kapur barus en. Jadi boi ma ngo merpengkuso aku mendahiken denganta i Suak Boang nai. Iya, iya. Kita kalak kampung nai. Iya, iya. Agak andu silih, enda mo cerita si enggo kami bereken, kami cerokken. Jadi menurut pandangen kene i pinggir tebing laen, ya kita Pakpak kampung en dah ke bak Pakpak julu, ya hampir sama ngenna. Iya, iya. Jadi bakune menurut pendapat ndene, ndi nai? Oh, mella aku pati ngo mantap ngo kuakap en. Oh, mantap. Mella kubege cerita nai dah. Oh, ue, ue, ue. Sanga pe aku pe kom nyimak nai. Iya, iya. Jadi en ngo sebenarna, mella menurut kuakap ma, memang mella kita antara julu bak jehe oda ngo terpisah. Oda, oda. Karena sejarah en, i daerah luar bagendari mencekep en, oda ngo kita buat-buat en, dah. Ue. Jadi aku kekise, karena enda ia tading i tebing laen. Iya, iya, pasti. Kita anak kulu. Iya, iya. Jadi mula enggo kita sepakat, i kulu nai bak kehen nai, bahwa berarti kita Pakpak bak Boang bersatu. Bersatu. Wah, bagi. Iya, ue. Wah, mantap. Sadang kita tong. Ue. Bagi. Jadi mendahiken kene karina orang-orang tua nami, si dapet memege acara nami pas berngin en, imo acara lokasi, kai, kape keluarga Bancin, di Lae Kombih. En mo ia pemilik kapena. Jadi, ya ulang ma ke sungkan-sungkan roh misen. Kami mula boi sen, ya mungkin sekali sebulan soh isen. Menampilken daripada acara-acara demi acara sukut-sukuten sinembahken empungta si arnia. Jadi en mo kessa na dapet kami sampaiken mendahiken kene orang tua nami, tah idike lot salah-salah kata, kami mohon maaf mendahiken kene karina, asa rebbak kita dokken njuah-njuah kita karina. Oda bagi? Iya. Njuah-njuah banta karina. Njuah-njuah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.